जी नमस्कार, अंतरा दी डोगरी पाठशाला च तुंʼदा सारें दा मता-मता स्वागत ऐ। दोस्तो, जिʼयां कि आखदे न, उच्चे लम्मे बड़ बड़ोई, नमां जमाना दिक्खन ध्रोई। एह् तुस दिक्खी सकदे, इस साइड बड़ दा बूह्टा ऐ ते दूई बक्खी तुस दिखदे ओ, एह् बड़ोह् दा बूह्टा ऐ। आखदे न कि जित्थै बड़ ते बड़ोह् कट्ठे होन, ओह् जगह बड़ी पवित्तर होंदी ऐ, बड़ी पावन मन्नी जंदी ऐ। और इत्थै ते दिक्खी सकदे ओ तुस, डुग्गर प्रदेश दे छर-छर बगदे नाड़ू बड़े खूबसूरत, की के सर्दी दा मौसम ऐ ते अज्ज पानी कोसा-कोसा ऐ। अगर गर्मी होग ते इʼयै पानी ठंडा ठार होई जाना। बड़ी शैल जगह ऐ। इसलै में खड़ोती दी आं घग्गा चढ़ाई दे रस्ते बिच। चढ़ाई कोला थोह्ड़ा उप्पर एरिया पौंदा ऐ घग्गा। माता वैष्णो देवी जंदे होई रस्ते च बांसे मोड़ दा टर्न करी ओड़ो ते एह् निक्का हारा इक ग्रांऽ ऐ, बड़ी शैल जगह ऐ। ते होर तुसेंगी अग्गें इत्थें दे अʼऊं बड़े शैल-शैल अज्ज नज़ारे दस्सनी आं जी। तो हून में घग्गै पुज्जी गेई। इत्थें चार बाईं न, बड़ियां परानियां, पराने टाइम दियां बनी दियां न, कट्ठियां-कट्ठियां बौलियां। तुस दिक्खी सकदे ओ किन्नी विशाल बांऽ ऐ। और कारीगरी पत्थरें उप्पर बड़ी शैल होई दी, नाड़ू बड़ा शैल बने दा। आखदे न कि जेह्दा इत्थै पैह्लें राज हा, उसने बाह्रा दा कारीगर मंगाए हे, बड़ी सारी लेबर आई ही ते ओह् लेबर, मतलब ओह् आखन लगे, "अस तुसें बड़ा खूबसूरत कारीगरी आह्ला भवन बनाई दिन्ने आं।" ते उस राजा ने आखेआ कि, "नेईं, मिगी भवन निं चाहिदा, इत्थै बाईं बनाई देओ तुस शैल, ताकि ग्रांऽ च जेह्ड़ी ऐ, पानी दी कोई कमी ना रʼवै।" एह् दिक्खी सकदे तुस, पराने एह् राम, लक्ष्मण, सीता न, शायद धनुष चुक्के दे न। एह् अलग-अलग किस्म दे देवताएं दियां आकृतियां बनी दियां, बड़ी शैल कारीगरी ऐ। भगवान दियां मूर्तियां बी हैन। लोक इत्थै स्नान करियै ते भगवान गी बी स्नान करांदे। बाईं दे बिच इसलै इन्नी मेंटेन निं ऐ, बट बिच तुस दिक्खी सकदे ओ किन्ने चनार दे पत्ते न और बड़े शैल लग्गा दे, की के एह्दे बिल्कुल उप्पर चनार दा बड़ा बड्डा बूह्टा ऐ। इसलै सुक्की पेदा ऐ और ओह्दे पत्ते जेह्ड़े झड़ी-झड़ियै ओह् सिद्धे पानी बिच पौंदे न ते साइड उप्पर बी छड़े चनार दे पत्ते कट्ठे होए दे न। इस्सै स्हाब दियां इत्थै चार बौलियां न, जिंʼदे पर बड़ी शैल, बड़े पुराने जमाने दी कारीगरी होई दी ऐ। बजुर्ग सना दे हे इत्थै असें ग्रांऽ दे कि बड़ी गै परानी बांऽ ऐ और तुस दिक्खी सकदे ओ, थल्लै बहुत विशाल ऐ, बड़ी सुंदरता कन्नै बनाई दी ऐ। इसलै एह् थोह्ड़ा एह्दा पानी मिट्टी आह्ले रंग दा मटमैला जेहा ऐ, जां होई सकदा कोई खनिज जेह्ड़े न उप्पर तरा दे होन, पानी दी क्वालिटी जेह्ड़ी, पानी दे बिच होई सकदा कोई किश गुण बी होन। ते एह् ही घग्गे दी दूई बांऽ। दो-त्रै इत्थै होर बाईं न, पानी दे बड़े सारे रिसोर्सिस न इद्धर। और अग्गें थल्लै इक ग्रांऽ ऐ भदला, बड़ा खूबसूरत ग्रांऽ ऐ, निक्का हारा ग्रांऽ ऐ। ते अग्गें तुसें अʼऊं होर कोई शैल-शैल जगह इत्थें दियां, साढ़े डुग्गर प्रदेश दे नज़ारे न, पानियें दे खजाने न, अनमोल हैन, इंʼदा कोई मोल निं ऐ और एह् कुदरत ने असेंगी रज्जी-रज्जियै दित्ते दे न। अग्गें तुसेंगी होर अʼऊं नज़ारे दस्सनी आं डुग्गर प्रदेश दे। दोस्तो, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट दा चढ़ाई ग्रांऽ ऐ। तुस दिक्खी सकदे, पार थाथी दियां प्हाड़ियां न, बिच दुद्धर ऐ। इसलै सुक्की दी ऐ, बरसांती बड़ा पानी होंदा ऐ। एह् थल्लै भदला ग्रांऽ ऐ ते उप्पर मुत्तल, समोल, जंगल गली, बड़े सारे शैल ग्रांऽ न। पिच्छें तुस दिक्खी सकदे ओ, उच्चियां-उच्चियां प्हाड़ियां बी हैन, चारों तरफ हरियाली ऐ, बड़ा शैल ग्रांऽ ऐ। ग्रांऽ दे लोक, इस ग्रांऽ दे, जेह्ड़ा ग्रांऽ ऐ, लोक दुकानां बी करदे, अपने कम्म बी करदे, खेतीबाड़ी बी करदे, किश फौज बिच बी हैन और पढ़े-लिखे बच्चे न, की के इत्थै हायर सकैंडरी स्कूल बी ऐ, हाई स्कूल बी ऐ, मिडल स्कूल बी ऐ। पार थाथी ग्रांऽ, अगर अस ओह्दी गल्ल करचै ते उत्थै बी हायर सकैंडरी स्कूल ऐ और गवर्नमेंट ने जगह-जगह जेह्ड़े शिक्षण संस्थान खोह्ल्ले दे न, एह्दा पूरा फायदा साढ़े ग्रांऽ दे बच्चें गी, डुग्गर बच्चें गी मिला करदा ऐ। सड़कां बी पक्कियां न, तुस दिक्खी सकदे ओ, फर्स्ट क्लास आने-जाने दे रस्ते। साढ़ा डुग्गर प्रदेश किन्ना खूबसूरत ऐ, किन्ना शैल ऐ। एह् ही मेरी अज्ज दी गल्लबात। अगले हफ्ते कोई होर जानकारी लेइयै हाजर होगी। उसलै तक मी इजाजत देओ। बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्नवाद तुंʼदा।